Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 16. Ayubu anaamba k'ana makosa. Bai Ayubu akidzigidzya akiamba, nidzasikira maneno manji dza gago, ninwi nyosi mu afariji mungezao kutsirima kwangu. Vidze go maneno genu gasigo mana gandakoma rini? Hedu ni kit'u chani kimutsotseracho muenderere kunena? Kala mungakirira go nikiriraga vivi, mimi nami ninganena here zho munenazho ninwi. Ninganena maneno madzo kinyume nanwi, na kusukusira kitswa. Ela ningamwangiza moyo kwa kanwa kwangu, na maneno gangu ga kufariji gangamuhuriza. Nikinena kulumwa kwangu k'akuhurira, na hatha nikinyamala ko kulumwa k'akuuka. Ela vivi Mulungu adzanihendya nitsoke. Adzanonga-nonga t'osa nyumbani mwangu. Adzanihenda minyau, na vizho ni ushuhuda dzulu zangu. Kuonda kwangu kunarungarara na kushuhudia kinyume nami. Adzanimena na kunitharura-tharura kahi za koroze. Adzanifunira meno. Adui wangu ni kunithema dzitso. At'u manang'aza makano kunitseka, manapiga matsavu na kuniv̱udhya. Manakundzumanyana hamwenga kuniheha. Mulungu adzanilacha kwa at'u ai na kunitsuha mikononi mwa athiriri. Nere ni kahi za dheri ela akinibanda-banda. Adzanigwira singo na kunihonda-honda. Adzanihenda nikale utuwe wa kulengwa. Shikarie a maha ni kunizingira. Ni kunidunga figo bila kunionera mbazi, na kukimwaga chadokera changu hotsi. Ananangiza maranga kwenda-kwenda, ni kunishambulia here shikari wa viha ahendazho. Nidzadzishonera nguwo ya magunia nikavala, na nguvu zangu nidzazigwaga mitsangani. Matso gangu gadzakala matsune kwa kurira, kiza kidzagitana vikopekopeni mwangu, ingahokala sidzahenda fujo na mavoyo gangu ni safi. H'ewe ts'i, usiifinikire milatso yangu, ili kiriro changu kisinyamaze. Hatha vivi, shahidhi wangu wa mulunguni, ye anihereraye a dzulu. Asenangu mananiv̱udhya, matso gangu ganamumwagira matsozi Mulungu. Ninamala mut'u anihehere mbere za Mulungu, here mut'u alalamazho kwa ut'u wa mwandziwe. Kwani bada ya miaka michache, nindakwenda charo kiricho sindauya.